Nĩneekĩe vaya Ndalanĩ, na nauma vu nathi vaya kya nũndũ, na andũ asu meekĩa kĩndũ kĩmwe, kya nĩkyũminwa nĩ vangi mũsyĩnĩ. Mĩsyĩ nĩendee na kũvala. Mbesa ila syũnenganwe vau kĩthangathĩ kya Tawa, ve wĩthĩo na ũmwe syĩtonya ũtethya andũ meka kũna. Nĩ saa 3 na nĩ sya kĩokonĩ, saa sya ũkwata itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku kũsila vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nyie nĩtawa Justus Makalonzo na nĩnaũthokya. Nthĩ ĩvindĩtĩki, mbaĩ yĩthianĩwa nĩ athiani mayo. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana andũ mũonza nĩmaĩkĩĩthw'a kũtiwa nĩ thayũ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa mbanga nthũku ya lelũ ĩla yakĩtĩka ndũanĩ ya Inyoni, ĩla yĩ kũya Ikangavya sub-location ya Kalamba, Nzaũĩ, kaũndĩnĩ ya Makueni, vala ngalĩ ĩla meĩ nayo ya kambuni wa Nidhamu yaasya nzĩa na kũvingilita masavalĩ kauta na kũete kana kũthothea kũkĩtĩka kwa mbanga ĩsu. Maũvoo asu maĩkĩĩthw'a nĩ ovisa mũnene wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni, Doctor Avi Mulei, ũla waweta kana nthĩnĩ wa akuu asu 28 maendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Matiliku Sub County Hospital, na angĩ 29 maendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Makueni Referral Hospital, kũiweta ngalĩ ĩsu nthĩ na akua manyiva 64. Ũyũ nĩ ovisa mũnene wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni, Doctor Avi Mulei. Nĩtwakwata accident victims kuma kwa ĩla accident yĩ na kũu Kalambwani, na andũ mũonza nĩmatiwa nĩ thayũ vau kwa vau, na angĩ 28 matwawa Matiliku Sub-County Hospital, na angĩ 29 maetwe Makueni County Referral Hospital. Kwoou nĩ ta mbasi ĩsu nĩ ta ĩkuĩte andũ 64. Nenda kwasya mbanga ĩsu ĩla yĩthĩiwe vo, nĩtũkwatie message mĩtũkĩ na twatũma ambulance syitũ, na twatũma ambulance ina, na syatũetee awau asu. As we speak, yu nĩ saa 7, na nauma sivitalĩ oyu, na awau onthe nĩtwa stabilize, especially ala moka Makueni County Referral Hospital, twĩ vau namo kũvikĩa saa ila twĩ, na ala angĩ me Matiliku, around five of them nĩma turn critical, na andũ asu atano namo nĩtaete Makueni County Referral Hospital. Kwoou nĩenda kwasya nĩtwa stabilize awau onthe kana victims onthe ala me mbanganĩ ĩsu, na nĩmakwete ũkwata ũiiti government ya Makueni County. Kwoou nĩtũmasisya ĩngĩ kwakya tũmanye nĩmaendee, lakini nĩtasisya tethĩa maĩ in danger. Most of them are stable, na nĩtwĩsĩ nĩmekwĩw'a nesa na matĩnũka. Kwoou nĩenda ũtũngĩa mũvea mũno andũ ala moosie ĩvũsyo yĩu ya ũtetheesya andũ. Nĩw'ie Mheshimiwa Muso e on site, na nũtũtheisye mũno ta serikali. Make sure you nũkũtũnenga information ĩla yaĩlĩte nĩ kenda tũkue andũ asu kwa mĩtũkĩ, na wananchi onthe ala me vandũ vau nesa, na nũndũ ũtũtetheesya nĩ kenda andũ asu mavike sivitalĩ. Na andũ ala makwata accident na relatives, twendaasya pole, nĩmekwĩw'a nesa, lakini kwa ala matiwa nĩ thayũ, twenda ũma wish, o kana ũnengane condolences kwa family, na twenda kwasya nĩ pole the government of Makueni County, lakini ala me kũu nĩtũũsũvĩa nĩ kenda wĩsĩthya nĩmena Twĩ o maũndũnĩ makonetye mbanga nĩ kana ndeleva wa ngalĩ ya ngwatanĩo ya alimũ ya KNUT ũvonge wa Kibwezi na Makĩndũ nĩ ũtiiwe nĩ thayũ ũtukũ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ aendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Amref ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi ĩtina wa kwĩthĩwa kũitũka ngalĩ ĩsu ĩkoniwe nthĩnĩ wa mbanga lelũnĩ wa kuma Nailovi kwenda Mombasa kĩsionĩ kya Machinery, vala ngalĩ ĩsu ĩkonganie kyongo kwa kyongo na iloli mũthemba wa trela. Mbanga ĩsu ĩtiĩe andũ angĩ kauta me na mawũmĩsye, vala mũndũ ũmwe ũendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Amref mũsyĩnĩ ũsu wa Kibwezi, angĩ mavutĩiwe na kwĩnũka. Ngalĩ ĩsu ĩkũsiwe nĩ maovisa ma volisi na yatwawa kĩsesenĩ kya volisi kya Kibwezi kwa ũkunĩkĩli mbeange kũkũnĩ mbanga ĩsu ũtwaiwe nĩ maovisa asu ma volisi. Tũitiana na maũvoo asu, twĩ o kaũndĩnĩ ya Makueni, maũvoo nĩmakonetye mbanga nĩ kana andũ kenda nĩmakwata mawũmĩsye ĩtina wa ngalĩ ĩla yĩĩmakuĩte mũthemba wa Probox kũvingilita masavalĩ kauta kĩsionĩ kya Mĩangeni lelũnĩ wa kuma Kalawa kwenda Mĩangeni, sub kaũndĩnĩ ya Mbooni ya ũmĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ĩsu ya Makueni. Akuu ala makũnwa nthĩnĩ wa mbanga ĩsu nĩ vamwe na syana itatũ na andũ angĩ aima kenda, na nĩmaendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Kalawa. Mwandĩki wa maũvoo Daniel Maingi endee na ũtũmbanĩsya livoti ĩsu, na nũkwĩthwa itũnengelile nthĩnĩ wa itho ya maũvoo yĩla ĩatĩĩte vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Athiani FM. Twelekele kaũndĩnĩ ya Masakũ, vala ene nthĩ kuma Kĩthimanĩ ala matũanie na mũtaũ wa kĩw'ũ wa Yatta na matũmĩaa kĩw'ũ kĩu kũtwaĩĩsya nĩma, nĩmaumya wĩtano kwĩ mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, ũvonge wa kaũndĩ ya Masakũ ũvetange ntheũ kĩsionĩ kĩu, ila measya ta syĩthĩĩtwe iimaĩa na kũmanangĩa malĩu moo ala me mĩũndanĩ. Nthĩnĩ wa ũneeni woo na itho ya maũvoo, ene nthĩ asu nĩmaweta methĩĩtwe mateũketha kĩndũ kuma mĩũndanĩ yoo kumana na ntheũ isu ila meenda KWS ĩthamĩĩsye ntheũ isu kũndũnĩ kũngĩ. Aa nĩ ene nthĩ asu maineena na itho ya maũvoo. Sya mũuke mũtũvetee tũindo tu nũndũ tũũtũtesa mũno. Kaindo kũ kĩndũ kĩla kakaĩsaa nĩ ndũlũ na ĩtimo, lakini syĩndũ ila ingĩ syonthe nĩkaĩsaa. Yuyu ona twĩ kũu mĩtĩnĩ no kũla ũtakwona o yuyu, lakini twĩ kũu mĩtĩnĩ tũendee na ũtũthĩny'a. Kakila syo wĩsenũka kanini ũyĩthĩa ĩkalika mũũndanĩ, katũla na ũikasembany'a kaitũla kĩtĩnĩ, saa isu ona ndwĩ na vinya wa ũsembany'a nako, nũndũ kamina ũtũla kũya ĩũlũ mũno, ũkona kaia kailekya kĩsakwa ta kĩĩ, kamini oya, nũndũ yu vai na ũtethyo ũngĩ. Na tafadhali, nĩtamũĩĩa na twaumya kĩĩo kitũ. Twĩw'ei na mũyĩw'a mboya sitũ, mũke mũtũvete mũtw'e twingĩ mũno. Na ndyaneneekie vaa ndinakwata mũũnda kũu mũtaũnĩ, na nĩngĩ, syĩndũ ila twĩmaa kũu, thĩna ũla mũnene nĩ nzeũ. Kwoou kwa ndaĩa, twĩkũlya mũvĩa ũũ wa KWS, mose matũvetangĩe nyamũ ii vaa nũndũ nĩsyatũthĩny'a myaka mingĩ. Nĩtawa Francisca Ngirĩe, kwakwa nĩ vaa Kĩthimanĩ mũtaũnĩ, nĩmaa mbemba, nĩmaa mavakato, na yu nzeũ isyatũsumbũie kũu, nzeũ syĩtisaa mavakato asu, ona ndũkethaa kĩndũ, ndũkwataa yĩmwe ya kũya. Mbemba syĩsyũlya, ona iwa nĩimĩte iwa, sitũlangĩte iwa ikamina vyũ. Athiani FM. Tũtiana na maũvoo asu, twĩ nthĩnĩ wa kaũndĩ ya Masakũ nĩ kana minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ wa nthĩ vaa Kenya, Onesmus Kipchumba Murkomen, nĩwamũkathĩĩa mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kumana na ũtongoi wake ta ũmwe wa atongoi anene ma kĩũteti va nthĩ ya Kenya, aimũweta Kalonzo nthĩnĩ wa savalĩ yake ũtetinĩ ta wonanĩtye ngelekany'o nzeo ya kũkwatany'a ene nthĩ na kũĩmĩa ũũmwe wa nthĩ ĩno ya Kenya. Ikũlya ateti va nthĩ ya Kenya kũatĩĩa mwolooto ũsu wa Kalonzo. Mwandĩki wa maũvoo Joseph Mwalũko wa Mbua nĩwe ũtũmbanĩsye livoti ĩsu kwa nzĩa ya ũliku. Nĩvikĩte ta mwini wa ndaĩa kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kya Scott Christian University kĩla kĩ Mumbuni, Ũkamba wa Masakũ. Minista wa mũvea wa mũuo wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwamũkathĩĩa mũno mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kumana na ũteti wake ũla ũũweta nĩ wa ngelekany'o nzeo na wa kũatĩĩwa nĩ kĩla mũteti vaa nthĩ ya Kenya. We are competing with Honorable Kalonzo Musyoka. I know that, and he's a member of this church. But I must give him a lot of credit that over the many years he has lived in the opposition, he has tried so much to remain national in his conversation and in his presentations. I wish the other opposition leaders would learn from Kalonzo Musyoka. He has tried to maintain his conversation to be national. He may have other challenges, but that is not one of them. And that's why I want to say, and maybe that is because of the foundation of AIC Church. I wish the other competitors would come to this church. Maybe they would learn something about nationalism, about having a national figure speaking about the country as one united nation. I really pity the kind of politics I see now, where tribalism is being glorified and division is being glorified against the unity of our country. Kũkonĩa mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe ivithũkĩa atongoi kĩvathũkany'o ma kĩũteti mbũmbanonĩ syoo, Minista Murkomen nĩwasya ta silikalĩ nĩmeũsea matambya ala methĩĩtwe mayũmbany'a mbũlĩli isu, ayasya kĩla ateti mena ũthasyo wa kũendeesya mbũmbano syoo mate kũlikĩlĩĩlwa. When a person has their meeting, allow them to do their meeting and finish and go. You come and do your meeting another day, because there is no need to, if you don't have subscribed to a policy of one politician, why are you going to their meeting? And why are you organizing people to disrupt? Why don't you organize yours another day so that Kenya can become peaceful? Someone sells the agenda, you go home, another one sells his agenda, he goes home, and I want to assure you that we will deal with all those people who are mobilizing goons and violent people to come and disrupt meetings. The National Police Service is well instructed to make sure that meetings continue being peaceful so that Kenyans can campaign in an environment that is peaceful. Ngĩripotia itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma kĩmanyĩsyonĩ kya Scott Christian University kĩla kĩ Mumbuni Ũkamba wa Masakũ, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Mbua. Athiani FM. Twĩtena na maũvoo asu, twelekela kũya kaũndĩnĩ ya Kitui vala asyai ma sukulu wa mũsingi wa Kĩsama Comprehensive, ũla wĩ nthĩnĩ wa sub kaunti ya Mwingi ya Katĩ, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingi ya Katĩ kaũndĩnĩ ya Kitui, nĩmakũlya mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kĩu Gideon Mũliungi amatetheesye kũsukumĩa kambuni wa kũnyaĩĩkya mwaki wa stima Kenya Power nĩ kenda ũmekĩe mwaki wa stima sukulunĩ ũsu na sokonĩ wa Kĩsama ũla ũtaaĩsa kwĩkĩwa mwaki wa stima kuma nthĩ ĩno ya Kenya yoosa wĩyathi. Mwandĩki wa maũvoo Wycliffe Kyalo ena livoti ĩsu kwa nzĩa ya ũliku. Sokonĩ wa Kĩsama, tanzia na asyai ma sukulu wa mũsingi wa Kĩsama maweta sokonĩ na sukulu nĩsyo syatiwe kĩsionĩ kĩu ite na mwaki maiweta isyĩlĩ ithyũlũkĩte sokonĩ na sukulu wa Kĩsama syĩna mwaki wa sitima, o ta ũndũ mekũelesya itho ya maũvoo. Mũndũ ooka enda kĩvĩla nũtwatha sitima. Ĩ, sitima nĩkyo kĩla kĩũtie mathĩna kĩ. Sitima vaa ngalĩko ya ĩũlũ, ũkĩte ũkavika wasya, wongamĩa vu. Ngalĩko ĩno ĩngĩ sitima ũkĩte ũkavika kĩanĩlu, wongamĩa vu. Currently sitima nũnookie mpaka vano, yĩũlũ, wongamĩa vu. Kĩngĩ, nĩ sukulu itũ ĩ vaa Kĩsama Primary. Nĩ sitima, syana syendaa ũtukũ, na vai vandũ syĩthaa syĩ na wia mwingĩ mũno vyũ. Nĩ kwa kĩtumi kĩĩ makũlya atongoi ma kĩsio kĩĩ ala kũewa mũthya wadi ya Kĩvau Samuel Mũsili Mũnyithya na mũmbunge wa kĩlungu kya Mwingi ya Katĩ Gideon Mũliungi matetheesye kenda mekĩwe mwaki wa sitima sokonĩ ũla maiweta mwaki ũũ ũkamatetheesya vanini kũkĩlya kĩsio kĩĩ ngalĩkonĩ ya masomo, maendeeo na ũkwati wa kĩsio Kĩĩ. MP, ndũtwetee sitima, Gideon wa Mũliungi, tũkwendete mũno Kĩsama. Ũka mheshimiwa, ũtũtethye, ithyĩ akazi ma Kĩsama nĩtwaua mbu. Twenda sitima, kana twenda Africa mwisi. Mũndũ amwe tũsomete twĩyandĩke. Twĩyandĩka ata? Vano twĩka welding. Vaevi mbonde atwĩkĩa kũno. Twĩna saluni. Andũ kuma vano, ngalama ila maandĩka, maĩthi kwĩka saluni. Kana mĩango yatũlĩkĩa kũno, no ĩkũiwe, ĩtwawa Mwingi. Ndĩsalũkĩlya itho ya Athiani kuma Kĩsama, ĩla ĩ wodinĩ ya Kĩvau, kĩlĩo mbũgenĩ kya Mwingi ya Katĩ kaodinĩ ya Kitui nĩnĩtawa Witness Kyalo. Athiani FM. Kuma mwambĩĩo wa mbaĩ kwaĩ Athiani. Itho ya Athiani nĩyo itho ya Mũkamba. Naĩ nĩ mwĩthukĩĩsya, nĩendee na ũkũsalũkĩlya ĩmwe kwa ĩmwe itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku kuma kĩthũkũmanĩ kĩnene vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ĩno nĩ mĩtambo ya Athiani FM. Tũisonga na mbee nĩ kana ũla ũkitĩaa kĩvĩla kya ũmbunge wa Yatta ũsakũanĩnĩ mũvĩtu Anastasia Mũthini Mwendo kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kũitũka nĩwaandĩkĩthisye maũvoo kĩsesenĩ kya volisi kya Matuu vala ũkũweta ta ũsikatĩtwe kĩsesenĩ kĩu nĩ mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kĩu kya Yatta Robert Ngũi Basil kwa mavĩtyo ma kũneena ndeto sya ũvũngũ kũnĩ maendeeo. Amwe ma ene nthĩ ala meatĩanĩte na Anastasia kĩsesenĩ kĩu nĩ makũlya mũmbunge Basil anenge ndaĩa ndongoi sya mwaitũ isio isu sya Yatta. Mwandĩki wa maũvoo Joseph Mũsango nĩũtũmbanĩsye livoti ĩsu kwa nzĩa ya ũliku. Aineenea kĩsesenĩ kĩĩ kya volisi kya Matuu, Anastasia nĩwaweta kũtwawa volisi kwake kumanĩte na kũsukumĩa maendeeo nthĩnĩ wa kĩlĩo mbunge kĩu kya Yatta. Ĩvĩtũkano yoo yoneka kwĩtha elĩ aa onthe me nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Sababu ya kunipeleka pale ni kwa sababu ya zile miradi zote nimeleta hapa Yatta. Mimi kwa kusema kwamba hizi vitu ndio nimeleta. Yeye anasikia vibaya na anaenda kunishtaki kwa polisi. Anasema ati, "Oh, Anastasia anasema vitu za ukweli." Anastasia amesema, niwaulize swali watu wangu. Basil si amekuja juzi? Si amekuja, amepata hii barabara imeanza? Si amepata ile soko imeanza? Sasa hivi imekwisha two months. Amepata soko ya Katangi imeanza kuisha. Mimi sio mtu wa kwanza kuletwa hapa. Huyu mheshimiwa ameleta watu wangapi wa kutoka Yatta? Amwe ma mwaitũ kuma Yatta nĩmenda Basil kũnenga amwaitũ ndiwa ndaĩa. Kama Anastasia hana mzee, mzee wake alichukuliwa na Mungu. Hakuchukuliwa na mtu. Na hakuwa barua kwa Mungu aseme mzee wake afanye nini? Akuje aende, alichukuliwa na Mungu. So wamama wote wajane wapewe heshima, pewe heshima yake ile inawezekana, na wako na haki yao ya kuwa mheshimiwa. Ako na qualities ya leadership. She have a power and she have been empowered by another power. Yes. Sababu wamama ni watu wa maana sana, wametulea, wametunywesha na pia wanatuangalia kila siku kama tuko sawa, si ndio? Lakini ukisema wanapatia mabwana zao shinikizo wanakufa, hiyo ni usemi ambao haupaswi kutoka kwa kinywa cha kiongozi yoyote. Kuma Yatta, kaunti ya Masakũ, ngĩlivoti the Athiani, na kenda ndono ile. Joseph Mũsango. Mũthya wa itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku saa 3 sya kĩoko ila syatilĩka ndatĩka 16 kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Itho ĩngĩ ya maũvoo ũyĩkwata syaũngama saa 4 kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Nĩnĩtawa Justus Makau wa Kilonzo. Endeea na kwĩthwa na ithikĩsya moseo wa ilungu sitũ ila syatĩte vaa Athiani FM. Yĩĩ itho ya Yĩĩ itho ya maũvoo kwa ũliku, na nũndũ mbaĩ ya Mũkamba nĩ